Halito, himak hashi ya Bihhi Hashi, hashi pa na oka imma aminti il isht anumpuli moma atoko. Himakano shakchi imma il isht anumpulachi. Tikba kano hapi hochifo okla e chim anolachi. Sa hochifo yat King Kong Doan. Sa hochifo yat Banner. Sa hochifo yat Butchie Bright Star. Sa hochifo yat Pam. Oh my gosh, Palma. Sa hochifo yat Piggy Sue. King Kong. Himakano anumpa pa okla ki makachi. Shakchi, crawfish. Lokchok shonshi, mudbug. Shakchaluma, crawfish burrow. Lokchok, mud. Halons, snail. Bok, creek. Bokoshi, stream. Okhata, lake. Walhalli, to boil. Tikba, forward. Obalhpila, backward. Okshinilli, to swim. Wanota, yard. Ahi hakshop homma, red potato. Tanchi, corn. Hapi homi, seasoning. Pishokchi nia, butter. Himakano anumpa falaya pa okla ki makachi. Kanikma, shakchi ya mudbug okla achi, Chahta anumpa ano lokchok shonshi okla achana. Sometimes for crawfish, they say mudbugs. In the Choctaw language, they can say lokchok shonshi. Shakchi yat okhata hicha bokoshi maya. Crawfish live in lakes and streams. Shakchi ittimilayoka kat Mississippi maya ka naksika in shahli. Different kinds of crawfish live in Mississippi more than anywhere else. Shakchi yat shakchaluma amaya. Crawfish live in crawfish burrows. Toffa ont tahakma, yakni shilakma, shakchi yat lancha chinkat, shakchaluma ma lokchok lacha ayikbi. Crawfish make burrows in wet dirt to stay moist when it gets dry up at the end of the summer. Shakchi yat shonshi hicha halons apa ka im achukma hokakosh na holokchi apa chohmi. Crawfish like to eat bugs and snails, but they mostly eat vegetation. Mahli Hashi hikit Bissa Hashi pit alhi ka shakchi okla hoyo. People harvest crawfish from March through June. Shakchi apa chinnakma hapi homi ibanit walhallichi. If you want to eat crawfish, boil it together with seasoning. Shakchi alhiha tikba nowa cha obalhpilat okshinilli. Crawfish walk forwards and swim backwards. Shakchi yat nishkin isht pisa kat achukma fihna. Crawfish have really good eyesight. Himakano shakchi okla isht il anumpulachi. Shakchi ishpa ho, Palma? A, apa li tok. Katihchish ishpa? Nishkobo hicha haknip, nishkobo ont taha ma haknip ma ishi cha itti tonfe. Hicha nipi osi ma kochchit ishpa. Natihchish ishpa? Anato shakchi apa li kia. Hi sanna hokma kani okla kanchi ka ia li kia. Shakchi hicha ahi hakshop homma apa kat achukmahni li. Ittibanit or ittiba walhalli. A, hicha pishokchi nia lawa ka ani apitta bilachi cha. Anato ma ka anuka okla walhallichi cha. Makilla? A, okay. Shakchi nia mano nana shonkachi. Nata nipi ma. Shakchi nipi ma. Oh, honni taha mako. Ish kochikma. Nipi osi ma. Hapi homi hicha. Aha. Pishokchi nia. Shakchi nia ma pit ish shonkachi. Oh man, yamma hash isht anumpuli akinlikma impa li achi. Kim mat free okla il impana mi makachi tok. Shi do mama atang salia. Karma achera. Blake's. Blake's Seafood. Tamaha ont falama makachi. Payday atok okla impana, mi makato free. Oh man, Alex Xavier chompachi. Katah shakchi inoshkobo okchi ishko ho? Oh, Kim, shakchi inoshkobo okchi ish ishko ho? Kiyo. Oh, kiyo. Lexa ishko ho? He said he did. Anak de tia. I̱ miya. I̱ miyatok. Lexa ato i̱ miyatok. Inoshkobo okchi. Hitoko mana okla pishokchi nia okla apita or katish micha tanka shachikma. Shakchi in hasimbish. Nanta? Okachi. Okachi? Oh, so shakchi in hasimbish, pishokchi nia bila, or pishokchi nia bilachi ish okachi. Ish okachana. Oh, ome. Pi, dia pomeo. Okachi ta ish kochikmat ishpa. In hasimbish nipi illa achokmahnili. Inoshkobo okchi akachokmahno. Ome, katah ta pa nanta. Nanta sataka ha buwachi. Hopakichash shakchi hicha tanchi, katit ish maka, grits? Tanchi lakchi. Tanchi lakchi ibana impalitok. Na Haley. Oh, I mean, some fancy restaurant. Shakchi ma kani maya na hash pinsa yon? Anato kiyo. Anato pamma. Pi Blake's pinsali. Impa banna. Unne da tayo. Blake's a pinsali achi. Achi. Tanla kato hitok okla nana tia kiya school himona mat ik tobo ka, sipokni mat hikiya ka, nana bokoshi at aya ka ta, nana atolik ma akaya imma ma. Yamma bokoshi at aya ma okli chokwa ta, nana ma okli yokachi kat ta. Hitoka, kanika ato okla inokshopa makash, naksika yulen ma, nana okli yokachi kat ta, nana ma, nali atahma okli lisita. Ata. Na yang pa, apakna okla kipa ta, pist okli issa ta. Anato ankana inchokka nittak achaffa ont antalihma, omba chito ant iat hihna, inchokka ashaka imma yamma, wanota makinli shakchi at it kochat. Anompa ma nanta tok, shakchaloma? Shakchaloma. Shakchaloma himona ikbi atok. Well, anompa ma shakchaloma il ikbitok, dictionary ma burrow ish hoyo, chokfaloma ish ahochana, chokfaloma. So, pi, like, we just switched out chokfi aloma. Anompa inla ish takachi. Aha. Akma shakchaloma. Shakchaloma. Shakchi. Aha. Il achitok. Hitoka, makilla hash pinsa yon? Blake's, bokoshi, kana i wanota. Ome, akma shakchi imma ato makilla. Bihhi Hashi pa shakchi imma isht anompa hapim abachi. Yakoke hash pibachaffa toka. Chahta anompa ik hapin kaniyo kiya. Tough. Tough. Hachi pinsachini. Bye. Yeah, he's gotta sing. Jason and Peggy. Tanchi hilha ho talowachina. Chinkale hat shoshi ilawa. Lawa. Yo be heya. Yo be heya. Yo be heya. Yaho. Yo. Yo. Yaho. Yo. Tough. Yo. Tough. Tough.